ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓜꓴˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓱ ꓡ ꓚꓰꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ ꓟ 71 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘ-ꓡꓱ-ꓒ ꓢꓲ-ꓟꓳ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ 12 ꓣꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓢꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ 12 ꓣꓳ ꓢꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ 12 ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ 12 ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓣꓳ ꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ ꓟ 71 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓘ-ꓡꓱ-ꓒ ꓢꓴ ꓬꓴ-ꓓ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓬꓴ-ꓓ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓓ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲꓽˍ ꓡ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓶꓻ ꓞꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓤ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓐꓲ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ꓿ 109 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴ ꓖꓪꓽ 8 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓦꓵ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓ꓿ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓳ 26 ꓕꓱ ꓟ 24 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓱ ꓙ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ ꓕꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓴ-ꓓ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ ꓟ 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓲ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙ ꓖꓴ ꓧꓳꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓴˍ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓢꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓣꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲꓼˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓴ-ꓓ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓗꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓹ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ ꓟ 70 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 71 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ 12 ꓕꓱ ꓟ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓧꓳꓽ꓿ 6 ꓕꓱ ꓟ 64 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓬꓳ-ꓦ 13 ꓕꓱ ꓟ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓦ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓳꓹ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓚꓵꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ 6 ꓕꓱ ꓟ 64 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓓ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓴ-ꓓ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓣꓴˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓚꓬꓼ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ 2 ꓕꓱ ꓟ 2 ꓝꓲ 3 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓰꓹ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓧꓶꓸ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓢꓲ ꓢꓰꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓕꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓵꓸ ꓬꓲꓻ ꓖꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ꓾ ꓡꓴ ꓗꓶꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓬꓲꓼ ꓓꓻ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓬꓲꓼ ꓚꓰꓼ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓬ ꓕ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓚꓰꓼ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓑꓰ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓩꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓔ꓿ ꓟ-ꓘꓳ ꓕꓳ 14 ꓕꓱ ꓟ 21 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓖꓪ ꓡ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓫꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓘꓳ ꓕꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓝꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓜꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓜꓴ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ ꓟ 17 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 18 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓲ ꓕꓳꓼ 2 ꓕꓱ ꓟ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓒꓬꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓬꓽ ꓫꓬꓽ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓴ-ꓓ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓵꓽ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓴ-ꓓ ꓟꓽ ꓚꓬꓼ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ